Et Nordfriisk Teooter presentiaret Ellin an a Oterbaankin. En hiarspal för jongen faan Nikolaus Dabelstein. Luke'm dach ans, luke'm dach, wat as a natüür dach smok uun min druumlun. Ik lei arken dai üüb min dünembaad ütj sun an luke ap uun a hemel. Ik mei a nuurdelk hemel so hal liis, hi as so ünwis widj. Aleewen, wan ik detdiar widjens sä, wurt at mi uk uun min hart so widj. An ik frööge mi, hü fein at leewent dach as. Meekelk an wok olknolen hual a waacht auer a blä, blä hemel. Liküs wolkenhünjer, diar me a winj am a weed ren. Jo san so swet üs sokerwaaten. Jo san min frinjer an kön hör skak feranre. Wilems san jo so lung üs en witjen hingst. An wilems so tjok üs en feet wonterswin. Wilems like jo en grisig monster. An wilems uk en schokolaadekeek. Ik maage a uugen tacht, maage jo weler eeben. An a draag as me ians tu en trumelswin, of en hopeltuuts, of en buum, of en hömerk wurden. Keen jam det, jongen? Ik sä al döndiar tiiren, saagen an plaanten an teenk mi diartu en stak ütj. So loong bit at dünemgeers mi auer't bian strakt, of a winj mi a sun uun't gesicht püstet an min nöös kelket, of en kraab mi uun min grat tuan naapet. Dan, do as't tidj, am tüs tu gungen an wat öölers tu dun. Tu iidjen, of tu sliapen, of, of ferlicht ans wat tu dun. Hü wiar't diarme? Ik san stödig onerwai, am iidj tu schüken. Bi dai an naacht. Oh, diar leit noch en nöd. An fu arke nööslung en skööl nei jongen. Du jo tetj an komre mi am jo. An riad iin tu a wonter. An dü, dü beest bluat uun't dremen. Ach, Mieken, min leew Mieken, dü min letj nögen müs. För't iarst as dremen goorei so lacht. Dü skel liar, a welt öölers tu sen. Ei me din uugen, man me din feelen woortunemen. Arken trinjam üs feelt wat an fant sin kreeft ütj en feeling, diar God uun hemel jiwen hee. Detdiar feeling sat uun ale dingen an bestemet, wat jo tu dun haa. Tu dun? Ik haa daaling noch so föl tu dun. Ik skal noch kurner an nöden saamle an jo uun üüs spiiskoomer bring uun üüs müshool. An do skal ik noch foder, geers an möös saamle för üüs sliapkoomer, diarme min faantjin det fein wok an meekelk. Jä, jüst, det as din apgoow. An min as det, tu dremen an mi staken diarfaan ütjtuteenken. An ianerlei wan, wan ik skriiw kön, wal ik jo för a mensken apskriiw, dat jo bi't leesen wat uun jo feel kön. An wat as min apgoow? Ik witj at ei so rocht, Fietje. Ik uk ei, dü potsig fasaanhöön. Dü besest a hiale dai ambi, loongs an tweers auer fial an feenen. Bok? Ferlicht so? Jä, jüst so. Det schocht potsig ütj. Oober huaram deest dü det? Huar wel dü so furchtig üüb deel? Wat heest dü föör? Huar wel dü hen? Huaram? Det as en gud fraag. Bok? Ik haa't ianfach puan. Det hiart ham so. Ik skal aleewen bese. Man huarhen? Det witj ik ei so rocht. Ferlicht kön jam mi sai, huaram ik det du. Tja, dü schochst diarbi ianfach bluat smok ütj. Smok. So as't. Ik san smok. En rochten stoot faan natüür san ik. Min apgoow as, ianfach bluat smok tu weesen. Jä. So as't. Oober det as dach nian rocht apgoow. Ei, jongen? Bok, och dach, al. Smokhaid as uu so wichtig. Bal at wichtigst. Ik luup uun al min smokhaid ambi an wise at lidj, hü wichtig smokhaid uun't leewent as. So as't. Uuha, wat haa ik diar dach bluat för frinjer. Ian, wat a hiale tidj dremt. An een, wat smok as. An ian, wat flitjig as. Bok, flitjig tu weesen as uk smok. Mieken, ik finj, dü beest en druum. En druum faan en freundin. En smoken druum. Ellin! Ellin! Min sastern kem. Se tu, dat jam wechkem. Huar as hat dach bluat? Ellin! Ellin! Ach, diar beest dü! Huar strakst dü nü weler ambi? Heest dü al weler me a tiiren snaaket? Jä, jüst. Me min frinjer. Me tiiren koon ham dach goorei snaake. Ik al. Ach, hat snaaket mä dön tiiren, wiljert wi üs heer ufwerke. A busem ütjnjokse, at tjüch fulre. An a ki moolke, an a aier ufnem. Beest nü weler bluat uun't dremen? Jä, jüst. Dach ik drem ei weler bluat so, man lokelkerwiis mä wal. An diarbi stiar jam mi. Am wat gungt at? Aatj maad hal en iarnst wurd mä di snaake. Bluat mä mi of mä jam uk? Am't wat dütelker tu saien, hi wal mä üs altumaal en iarnst wurd snaake. Ferlicht skul hi det wees leet mä dön iarnst wurden an leewer uun lastig wurden snaake. Dön iarnsten haa noch nimer wat broocht. Tjaable heer neen dom tjüch an kom leewer. Hal, wan dü mi al diar so frinjelk am badst. Kom! Diar, huar heest dü nü weler ambiswalket? Hat wiar al weler bi strun uun a dünem. An hat hee saacht al weler mä dön tiiren snaaket. Jam san so gemian. Nee, dü beest gemian. Aatj, hat hee üs al weler ei uun busem holpen. Stal nü! Ik haa mä jam en iarnst wurd tu snaakin. Mä üs büürsteed gungt at tu tidj rocht so berigdeel. Wi fertiine ianfach ei nooch. Ei mä üs tjüch an uk ei mä üs kurn. An skilj diartu Ellin, auer hat so lui as. Ik san ei lui, man ik haa öler saagen föör üs dü. Ach, dü beest di wel al tu gud, di fernjokset busem ans ütj... Stal nü! Ferdreit noch ans tu, jam san jo üs so'n paar kredelhanen. Wat ik noch sai wul: Diar san al weler hooker faan üs kurneeker klaut wurden. An witj jam, hoker ik diarbi üüb'n kiiker haa? Üs naibüür Jillef, det witj ik nooch. Man Jillef hee diar nant mä tu dun. Ik witj uk saacht, huaram dü ham a skilj deest. Dü ferleest leewen jin ham bi't koordin, an det paaset di man so goor ei. Huarfaan witjst dü det? Det as dach saacht as salaf. Aatj, ik kön jo ferstun, dat dü auer mam san duas so ring tu mud beest. Det san wi altumaal. Man tu dranken an at jil faan üs büürsteed tu ferspelin, det as uk neen guden riad. Nü as det gud, dü letj snütjding, dü! Naan, dü. Ik mei det leewer ei sai. Ik wal di nü ei ütjkiiwe, bluat auer dü mi ütjkiiwest. An wurm doch? Dat ass nien Riad. Dir han mien Sastern an sien Enkel verrocht. An wat ass dann dor goden Riad? Wann wi us Koorn inbergen köönt, do, do gong wi aver hot. Do kemmt wi ok vun usen Spürsteed. Aver wi, aver wi reden Leenbäck, ee mutt dat hüer betahlen könen. Dat hett, wi skellen de Tiefahrt vo. Morge de Manen sogen, Oortj. Wi wellen dat wel vo. Wi halapte. Wann ik mien Tau grad Foom an ei hett. Fein, dat jem en Öller so leev ha, man dir fahren, vo wi us Hoker ok ei Weller. Wi skullen us ans villicht fragen, Hoker un Sockklauereien interesseert wi kütt. Art. Hest du e bit Wosswerk üb us Eker, dön dir apathisch Erdbunker platt plugert? Ja, dat stammert. Fuhr wer du üb of? Villicht san onner dön dir Erdbunker a Wenningen van a Otterbanken. E Otterbanken? Dat ass jo eftat Laching. Socken jafft et jo doch, Gorey. Ach, du bist doch e ganz Tart. Du bist so wat von Piene. Ja. Nu ass dat nog, Elin. Wi san hier un nur an dö, dö narrst dir efter. Sett to, dat du af un an rümkommst. Ik wall di hier eimol sehn. An dö, Seike. Dö gungst aver noch ab üb us Eker. To luren. Wi skellen nur richtig dir Koorntiever faat vo. Gut, Arch. Dat du ik. Ik wall de Diativ wel bie de Rapskanne vo, sobald us Hitte us Huka kommt. Saj mi, wor kemm jam vondan? Ut der Bunker kemm wi van. Saj mi, wat well jam her do? la la. Look him, dee san uns Smock Hoker. Uh, wat en Stoot. Wi wellen jo de Krööt vom Buur wegnemm, wegnemm, wegnemm. Dann Hoker us Otterbanken wat wegnammt, ham nemm wi ok wat weg. So eenfach ass dat. Oder ni Mensken. Ik könn's ei utstohn. Mann, Jori, wat bist du doch liewenshartdässig. Nemm dat Liewen doch eis so. Villicht, wit der Mensken jo gor ei, wat jo denn ho, ier jüst Erdbanker platt plugert ho. Us Wenning tonant maat, dat Haus. Aver jo so achtlos san, mer jo alles tonant. Dir för, morges du nu Hörensverdienst, mer Funk tonant. Bist du doch so dein Ding. Okay, so'n leiten Mensk. Du däst dat wage, mi mit en Mensk to verlicken? Ik san stolt Otterbanke. Villicht san a Mensken jo ok blots grad Otterbanken. Ik well de wel wisse, dat en Otterbanke nix mit so'n Mensk to doon hee. En Otterbanke ass muddig, an ei bang üb acht Fiend deeltogang. Mann! Hey, huur jam wel ens op to knosslen? Ham künn jo bal bang för jam wor. Jam schull man lever üb de Dierfiend deelgong. En Mensk. En Mensk? Uah. Ja. Ja. Dat ass doch a Bürs en Fohrmann. Hat, hat Skabbers üvverhaup kee Pause? An wann hat us schocht? Man, wi sent jo doch völl all to leet. Dat hat us seckert. Man, wann wi mit Hoker ufkome, do wiet dat Dag beskiers. Ik well dat Fohrmann glick uns lieb lei. Mit us green Trollsweert. Dat hee Trollsweert, so green us Gaul, brengt Mann an Wöff üb Steed to Fall. Jos lieb glick, wann ik dat sei, an kemm us nimmermoor to nei. Hat's liebt. Sjochs du, Snorri? A Otterbanken san völl starker us a Mensken. Jien us vör jo nie en Been to grün. Macht de dat? Huar dü rocht heest, heest dü rocht. Ik haale glik dön öler oterbaankin, Eerdbaanke. Do kön jo üs halep, a hooker tu steelen. Na, na, Seike? Hü as't gingen? Heest di tiif bi a brek fingen? Nee, aatj. Ik san spiitignooch tuslepen. Do san diar al weler hooker üüb üs eeker wechkimen? O jä, aatj. Ferdreit noch ans! Aatj! Diar as en maan! Toonk, min letj dootje. Hark Jens Lorenzen, jam witj, huaram ik kem. Jam san beeftütj mä jau hüür. An san mi, an sodening uk a köningin, jil uun skilj. Wan jam det ei bit kemen weg betaale, do feelt det büürsteed turag tu üs. An so wal't uk saacht kem, dan so üs ik hiard haa, auernamt nü jo hoker ölers a fung faan jau kurnfial. Kemen weg san ik weler heer, an do hiart det büürsteed mi. Jam haa't hiard, jongen. Nü gungt det diaram, dat wi altumaal üs hood boowen weeder behual. Keike, nü gungst dü ap üüb a eeker. Man ik bad di faan harten, sliap ei tu. Wi skel di diar tiif nuadig faat fu. Wat satst dü diar an lukest so bedrüüwet? Ik skal was bal skebe. An do kön ik jam nimer muar se. Wat? Man huaram det dach bluat? Üüb üs kurneeker steelt hoker a hooker. An wan wi neen fung haa, do haa wi uk nian jil. An wi ferlees üs büürsteed. O, Ellin. Hü kön wi di halep? Auer naacht leit min saster Keike uun't kurn üüb a luur, am de tiif faad tu fun. Man ik san baang, dat Keike diarbi tusleept. Al min öler saster Seike as ferleeden naacht diarbi tuslepen. Det komt mi so föör, üs wan diar wat ei stemet. Ik haa a oterbaankin üüb a kiiker, dat jo üüs hooker steel, an jo leet een diarbi me hörens trolkonster tusliap. Bok, Ellin, me a oterbaankin as det nian narin. Jo mei a mensken ei liis. Ik witj, an diar kem jam nü uun't spal, dan jam san jo nian mensken an sodening för a oterbaankin uk neen fiind. Ik liaw, dön diar trolkonster, huar ham faan tusleept, jo slau bi jam ei uun. Oober wat kön wi bialen alianing jin en hial sköl oterbaankin ütjracht fu? Ik san baang, jo du üs wat. Teerst ei baang wees, Mieken. Jam teer bluat faan ütj a bosker bi skotwaalskaant a oterbaankin uun uug behual. An mi do fertel, wat jo föörhaa, an hü jo det me hörens trolkonster maage. Do auerlei wi üs, wat wi do du skel. Dan ik san baang, dat uk min saster ei tu bruad komt, an do san ik kemen naacht uun a rä. Bok, man wat as, wan a oterbaankin mi sä? Ik san dach ianfach föl altu smok, üs dat ik för jo ünsichtboor wees küd. Diar maage di man nian toochter, man prins. Wi fialmüsen ferstun wat diarfaan, hü ham ünsichtboor wurt. Ei amsunst sait am faan en mensk, wat ei üübfelt, grä müs. Man me mi wal di det nimer loke, an maage ütj mi en grä müs. Dan ik san ianfach bluat en smoken, breiten fasaanhöön. Bok! Hü wel dü tu'n bispal min smok störtfeelern ünsichtboor fu, hä? Dü liawst mi ei? Dü liawst, ik kön det ei? Ik fu det ei hen? Also, diar felt mi saacht wat iin. Mi felt sogoor en mase diartu iin. Tu'n bispal küd wi det me spritjewerk maage. Mieken. Of wi küd uk granje nem. Mieken, naan. Of, o ja, o ja, noch föl beeder. Wi küd uk slober nem. Mieken. Slober, ja, slober. Slober, ja. Dü heest wel en biir. Luke, diar komt niks efter. Ik witj was, dat Mieken noch wat ölers fant. Ei, Mieken? Ei, Mieken? Mieken? Natüürelk, wan am mi so net fraaget. Natüürelk dach, diar felt mi saacht noch wat feins iin. Natüürelk, wiar uk man bluat spoos. Gud, do gung'em nü man an stel'em tu a naacht tu. Maaren fertel jam mi do, hü't uflepen as. Gud? Na kom, man Fietje, wi haa ans spoos. Bruket, bruket as min leew Fietje. Mieken? Green an grä, det skal hi bal wees. Bok bok! An dü menst rocht woor, dat dü me mi koorde wel? Ja, ja, man tu. Jiw a koorden am! Dü schochst oober ütj, üs wan dü me din toochter gans huar ölers beest. An dü beest uk so reerig. Nee, nee, as ales gud. Am hiart oober wat ölers. Diar wurt saad, dat di üüb dan kurneeker üüb en gans wonerlik maniar dön hooker wechkem. An dat dü kurt diarföör beest, din büürsteed luas tu wurden. Ach wat! Det as ales bluat dom snaak. Löönjen an ütjtoocht. Of witjst dü diar wat faan? Nee. Ianerlei, ik maad nü uk me man frinj koorde an at tidj geneet. Dü witjst, ik spele altidjs am jil. Natüürelk, natüürelk, det as uk det best diarbi. Ik san altidj nei för en ünfertoocht ewentüür. Könst dü auerhood tutidjs am jil spele? Dü heest det dach ei so rikelk. Nü kom mi bluat ei so. Ik haa di al ans saad, jil spelet nian rol. Uk wan dü a letst tidjen dach al so föl jil jin mi ferleesen heest? Ians, ians mut det lok dach uk mi tu hun wees. Spele ütj! Gud, gud, man suutjis. Huar as min kualew? Ellin, wat maagest dü dan hir? Det salew küd ik di uk fraage. Och, eentelk niks. Diar schochst dü oober goorei ütj efter. Wat ferstechst dü diar beeft dan rag? Man tu, wise mi det ans. Wat skal det, aatj? Nü, huar üs at weeder bit ap tu a nöös stäänt, noch muar skiljen maage, det as muar üs en domen iinfaal. Man ik wal dach bluat, det uk ik ens en bonk jil jin Jilef wan. Det wi üüs büürsteed ütjliase kön. An wan heest dü jin Jilef eentelk al ans wonen? Noch nimer. An hüföl jil heest dü diarbi wonen? Goor nian. Ik haa leewens bluat imer föl jil ferleesen. Jüst. Nee, nee, ianerlei wan mut dach min malöör, wat ik aleewens bi't koordin haa, ans en aanj haa. An dü menst, dat dü jüst nü at slomperlok raaget feest, huar dü dach so nerwöös an als e bäärsach best. Föör aal auer dü baang diarför best, wi küd üüs büürsteed ferlees. Ik liaw diarun. Was an seeker ei. Ik nem a koorden nü me, slütj a guwelrüm uf, fersteeg a kai, an dü fersprechst mi, nimer muar am jil tu koordin. Oh. Aatj! Ik ferspreeg di det. Gud. Man wat Keike ungungt, san ik dach benauet, det uk hat auer naacht a tiiwer ei furt feit. Ja, det sä ik jüst so. Man maage di nian toochter, aatj. Ik haa bitidjs diarför surigt, dat wi detdiar probleem meestre kön. Vi elsker vort land. Ik grööte jam, min köningin. Sai, Lembeck, hü stun a baagen üüb üüs eilun Feer? Jawel, det leept ales üüb't best för üs. Det grat büürsteed tu Waasterlun Feer koon sin hüür ei muar betaale. An do fäält det turag tu üs. Ik wal diar entelk en neien grat borig apbau. Man ei so bister, Lembeck. Hi skal ham muar bemeu an du at fering lidj diar tu't manst di iindruk, det hi jo tu tiinsten wees wal. Hi mei beteenk, det jo ham noch för en sküür turag me meecht deel faan Borigsem borig jaaget haa. Diaram wal ik för arken een un fering lun en ringridjen ütjracht. An di, wat want, skal üs iarst pris det grat büürsteed fu. Jam, rider Lembeck, skel för mi meridj. Ik gung diarfaan ütj, det jam wan. An do mei jam det büürsteed deelbreeg an diar unsteed för en grat borig för jau köningin apsaat. So skal at wees, min köningin. Nü, hü ging't hir naacht üüb a eeker? Also, ik wul sai, rocht trochenöler. Ei, Fietje? Pok! Je, ik moost diar noch rocht wat a oterbaankin tu kleeds gung. Do hed ik dach rocht, a oterbaankin san a tiiwer faan üüs kurn. Je, a oterbaankin san a tiiwer. Jo haa Keike me hörens troolswerd un sliap slaanjen. An do? An do? Ding, dring, ding. Do wurd mi klaar, ding, dring, ding, dat ik hir iingrip skul. Ding, dring, ding, do stört ik mi ütj min fersteeg üüb jo. An iar jo detdiar briad an smok kreatüür, diar un ale klööre skürend, üüb jo tusjiten siig, Aber, do leet jo üüb steed hörens troolswerd faal an flücht, aber, un en skitenen baang. Natüürelk hee so'n held faan fasaan auer döndiar letj onereersmenken a wanbocht fingen. Aber, aber. An ik küd di nü detheer troolswerd deel för a fet lei. Also, gans so, also. Sai niks, Mieken. Ik wal nian lof an nian toonk haa. Ik haa bluat det den, wat min plicht wiar. Mut ik di do tumanst ans am a hals fu. O Fietje, dü heest mi an min familje an üüs büürsteed redet. Pokpok! Als ei. Ik haa bluat det den, wat arken een un min steed den hed. Also, Man, dü mutst at rauelk sai, dat ik en held san. Dü best man held. Also, dü heest aber noch. Also, Fietje, det as goor niks, ne, man feeler, wat so eiwürdig diner sai. Det me di held, det wiar dach man muar en tufaal. So, do hee am ende en tufaal a oterbaankin un a flocht slaanj, ja? Ja, det wal ik sai, ja. Det as nü dach ianerlei, Mieken. Ianerlei, Mieken. Wichtig as, dat wi det green troolswerd faan a oterbaankin haa, huarme dü hoker uun sliap lei könst. Man hü gung do de troolspröök diartu? Witj jam det? Nian aaning. Popok, diar küd ik uun a faard ei üüb aachte. Ik hed jo noch diarme tu dun, a welt tu redin. Ding, ding, ding. Wat gud, dat tumanst ik üübpaaset haa, ei? Ik liaw, dat ik det noch tupfu kön. Also, det het: Troolswerd, so green üs gaal, brangt maan an wüf üüb steed tu faal. Jo sliap gelik, wan ik det sai, an kem üs nimer muar tu nai. Wat dach man gud, dat wi di haa an dü det ales noch beteenk könst, Mieken. En fialmüs skal so wat kön. Wi skel imer uun hood haa, huar wi det wonteridj uun üüs hool fersteet haa. Det as di tu fertoonkin, dat ik nü a meecht haa, wan ik auer naacht ap üüb üüs eeker skal tu waacht hualen. An ik liaw, ik witj uk al, hü ik det maage skal. Ähm, Mann, Us brukst du dir to Dag ei Muur. Oder? Of Dag? Bist du bang, Fietje? Ik? Bang? Ei, en bät. Man, ik schal mi noch wat van mien Kierelstakken versnüf. Natürlich, Dag. Det köns de raul, Fietje. Mien Frinja, jan han u nochten. Ik tunk jan dir vör. Ne? San ik unnere. Mieken? Ja? Köns de me halp? Dit heet Trollsweerd. Zo green us. Gaal? Gaal, brengt man an Wüff üps Deet to Faal. Ja. Jo, sliep gelik, wan ik det saal. Ja. An kem? Kem jan nimmermoor, kem us nimmermoor to naal. Ja. Jüst so. Völ Tunk. Völ Tunk. Her, üvver Eka, mutt ik nu jo man Wacht huul auer a Hoke. Man, wann Otterbanken det mag, dat jo mi hörens Trollsweerd ei uns Lievlei könn, auer ik hörens Trollsweerd jo in Tesken ha. Do flücht jo villicht weller in un hörens Höhle unner Erdbanke an ik könn jo ei Fahrt fo. Dir ram, wal ik inkrepp, un an Hook an mit dir versteek. So dreeg mi sacht in unner Erdbanke. Saj mi, wor kemt jan vandan? Ut Erdbanke kemt wi van. Saj mi, wat welt jan her dor? Otterbanken, saj em dat ok? Dor lengt as de nie en Wacht üvver Korneka. Look et to. An Mensken hat well afjeven. Will wor auer Hund fingern. Meenst du dat röcht wor? Dat san Mensken, an jo as ei to trauen. Ik ha die so mien Bedenken. Och wat. Is doch Leven meist so dessig. Look et Leven meist so suert. An Mensken, wo look ei alltied dat Kortbeer söcht. Du sajchst dat. Genau. Well Otterbanken riert auer Welt. Unner Gang leevt Lied. Leet Starling, dat dir grad Hook dir vör us wegslevve. Oha, as dis wor. Is dat nit Banks wor kommen nun? Ja, wer ha Jurling rocht wor völ op mer kommen. Pakke ha wi dir do. Ha ik dat ei wos, Snorri, dat de Mensken ei so lecht to auerdüvelen san? Ja, man, is Kornwacht, s hat nu ne Söle. Just dat. An dat as en smock jong Fohrmann. Wi well ham her so lung insperre, bit hat dir mer inverstanden as, een von us to freien. Dat könn jan verjitt. Nimmer wor ik hat briet von en Otterbanke. Ik san bang, dat könnst du dir ei utsöken. O Dag, dat könn ik kwass an seker. Kenn jan dat her? Dat, dat Sweert, dat wutt eftermorgat. Dat as ei echt. Ik ha us Sweert her dacht bi mien Sitt satten. U, hu as Dag. O, saj ei, dat es weg. Dag. Verdreit! Jorri! Ik weet ei, hu ik dat wegsleten ha. Man, bloot auer hat dat Sweert he, bedüdt dat jo noch lung ei, dat hat dir wat mei begann könnt. Ik kütt jan to'n Bisbal un Slievlei. Man, dir to, kannst du doch gor us Trollspröök. Uk doch all. Dit heet Trollsweert. So grien is gaal, brengt man an Wüff üps Deet to faal. Skall ik wiedder snakke? Bloot ei. Well ihr Frog so. Du hest am echt. Goot. Wat well ihr mit do, dat ik jan ei un Slievlei? Dir verleet wi de Natur Glubb. An wat noch? Wi wellen uk Ulanrohr. Us Dag kingst du. Man, Wat skall ik dor mit an Hingst? Ham feest dü noch tu brüken. Diarför maad wi di bluat bad, dat dü, huar dü nü dach a meecht auer üs heest an her auer üs beest, üüb aal dön eekern üüs eerdbonker an weningen oner a eerd för iiwig an ale tidjen skuanest an ei muar plat pluugest. Det ferspreeg ik jam hal. Man wat üüs aatj an min tau sastern du, kön ik jam ei sai. Det as wel saacht det salew. Saacht det salew? Man jo hiart jo dach at büürsteed. Ei muar. Üüs lidj haa, auer diar nian waacht bi't kurn wiar, ale hoker faan jamens eekern deel uun üüs höölen slebet. Jamens fung hiart nü üs. Jamens familje as nü hialandal faan hüs an stuuwen kimen an skal nü faan a büürsteed deel. Jüst eewenst as reder Lembeck at jau'n weesen, am jau aatj an dön sastern det bööd tu auerbringen. Man ik haa troch det green swerd a meecht auer jam. Ik küd jam saacht för iiwig uun sliap lei. Je, det küdst dü. Man dü deest at ei. Huaram skul ik do ei? Auer dü en guden mensk beest. Genau. Man jam kön a mensken dach ei ütjstun. Wi mei bluat dön ferkiarden ei liis. Dön rochten oober, diar gudhartig san an üüb Gods riad fertrau, me jo lewe wi hal tup an halep jo, wan't wees skal. Man hü wel jam mi noch halep? Jam haa jo salew saad, dat min familje faan hüs an stuuwen kimen as an at büürsteed turag tu reder Lembeck feelt. Je, an sodening uk weler turag tu at köningin. An at köningin wal heer en grat ringridjen ütjracht. An de wat want, feit üs iarst pris at büürsteed. An wi haa hiard, dat dü en fiirigen jongen ringridjer beest. Det mei wel so wees. Man ik haa jo dach neen guden hingst. Oo, diar beest dü ferkiard. Dü heest een. Dan wi haa di jüst een skeenkt. Diar heest dü rocht. Föl toonk uk. Man nü skal ik gau ufsteed. Adjis. Wi kem nü tu't amridjen bi't könelk ringridjen heer üüb Feer. Diar rat faan Feer det jongfoomen Ellin jin de reder Lembeck. At amridjen am a iarst pris mei began. Rauelk, man hingst. So, hop, nü gungt at luas. Ferdreit, förbi, ferleesen. Gud. Nü san ik uun a re. Hual a rau, min leew hingst, beest dü klaar? Je! Ellin! Ellin! Ik san so'n woner faan di. Wat könst dü! Det as fein, maan. Jam gud lidj. Leew feringen. Jam haa det salew sen, dat det jongfoomen Ellin ünferwaans at amridjen am a iarst pris jin reder Lembeck wonen hee. Üs luan feit hat det büürsteed bi Triibergem. Diartu wansk ik di faan harten lok, min leew foomen. Föl toonk uk, jau majesteet. Maadst dü diartu noch wat sai? Je, ik maad min familje hal noch wat fraage. At büürsteed as nü min. Aatj, wel dü noch üüb a büürsteed halep, wan ik det saien haa? Dü ünferskemet ding, dü! Det wal ik ans ei du! Min leew saster Seike, wel dü noch üüb a büürsteed halep, wan ik det saien haa? Dü heest dach la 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 la. Dit wia Elin an der Otterbahn kin, en Hierspeel för Jungen van Nikolaus Dabelstein. En Produktion van et Noordfries Theater. Un tokwirken mit et Hoftheater Veer. Regie Nikolaus Dabelstein en Bente Faust. Musik en Mix Bente Faust van Orpheus Tree Studio un Hamborg. Mitgespillet han Anna Mariani us Elin, Katharina Kopf us Fietje, Mareike Böhmer us Mieken, Jasmin Keuchel us Seike, Göntje Christiansen us Keike, Jan Riewerts us de Buur Tei, Reiner Hansen us de Buur Jillew. An der Otterbahn kin Tönnes Julius Riewerts us Jori, Max Rohlofs us Snorri, an Jan Namen Ketelsen us Plorri. An Ars Nicholson us Redder Lembek, an Annika Pees us Köningin van Dänemark. Dit Hierspeel woort mit Jilf van de Beauftragte der Bundesregierung för Kultur un Medien Berlin för et Friesk Volkskjööl un et Land Sleswig-Holsteen möglich maakt. An ok van de Friesenstiftung an de Friesenstiftung. An noch en Subtschiesk, das Hörspiel wurde mit den Mitteln durch die Beauftragte der Bundesregierung für Kultur und Medien Berlin für die friesische Volksgruppe im Lande Schleswig-Holstein, Friesenstiftung, Friesenstiftung, ermöglicht.